Me kambura kutja mu ri nawa. Ndino ndi me vanga okutara kotjiraro. Mbi notjiraro poo mba pya ostove, mba mokuzika. E kapaha omuti, e kapaha okaElastoplast, noho e raerwa kutja kako, otjiraro tji tji ri nao matji sokukara uriri tji kahe nu, kutja tji hakahane okuveruka. Okay, tu kondjisa okuvatera omundu tje notjiraro kutja ma veruke toho, poo vi? Kape nomundu ngu ya a tjiti ouhaho okuyekutokora otjiraro nu, mena kutja vi omundu auhe u vanga kutja omundu ingo warwe ma veruke ngu ve ri pamwe, poo vi? Nambano monao tu noviṋa mbi tu tjita, rumwe mokuhatjiwa, okutoorokara omundu ingo warwe ngu notjiraro momuinyo. Ovii nao. Ngatu tje owami, mba za komongwa kwa Hava. Eyuva ndi mba umba, e yaruka kovaṱi vandje. Nu otji u kara nomapanga, poo omundu otji u kara novandu mbu mwa hita pamwe ozoskole, poo mbu mu ungura pamwe, mbe fula navi, poo mbe ihamenwa i yami, nave zembi kutja vi ami tji mbi ri nai mba kwatwa pe novandu, poo owami omundu wa karire ngo. Nambano tji u kamuna omundu, nandae omundu owami nai mba ṱa, mba ṱu nai, kombunda ozombura ndano pe nomundu ngu ma twa ko otjiperendero tjandje ko status ye, me hungire oWhatsApp nai. Ko status yoWhatsApp ye okutjanga kutja arikana Marcella, naku ke ri nai omundu wandje ngwa za komongwa kongombe ya mbinga, arikana omundu wandje nai. Posi ya omundu ngo, eye ma ihamenwa i yami, ke ri navi kako. Posi ya tji mo tjiti nao nu, zemburuka kutja vi pe nomundu, poo ovandu mba kwatwa pe na Marcella, owo tji va utu okulesa ostatus yandje, mbe toorokarwa momuinyo otjiraro nu. Pe nomundu, poo pe novandu, tji va utu okumuna ostatus yoye, eye okutja otje riyaruka momuinyo, a utu okufula navi, okuihamwa, aayo Marcella wa ṱire erero. Okutja arikana, oviṋa tjiva tji matu ungura, zemburuka kutja vi hapo tji mo twa ko ko status yoye, omundu ingo warwe ngu ma lese. Oviṋa vivari, tji mba lese, i twara pi ombuze ndjo, hi fule kutja vi, mbwae, mo ihamenwa i Marcella, okuzira mbo tjike? Poo hi mune kutja vi oove ngu u ri omuṱirwa wa nawa, mena rokutja mo ihamenwa i Marcella ndino ndi? Ku za kave ṱu nomana nu, hapo nambano imbo vetu tji va utu okuṱa nomana ovii tji ru twa ko ovandu kozo status, mba ṱa rukuru, hi na kuhungirira omundu rumwe ngwa za po nai, poo ngwa za perupe nai, tu muna ovandu ve twa ko kozo status, ousemba womundu auhe arikanee. Posi ya me hungire omundu rumwe ngwa kasuva, ovandu mba ve kondjisa okukayenda komurungu nokuhina omundu ngwi, nambano wa katoorokara otjiraro tjo, wa utu okutwa ko ko status yoye. Ii, tjiri pe ri nawa, mara tji mo ihamene omundu ngwi, tji u hi na kurihaamena uriri, u ihamene omundu woye uriri, hapo o ha twa ko ko status, mape isa po ye? Nu noho otjiṋa tjimwe mu tu tji tu zunḓa poo tji tu ha zuu nawa ohunga no status. Me hungire ostatus yoWhatsApp, nandae ko Facebook noho. Otji u twa ko ostatus ndji, wa twa ko mo 8 muhuka omunene. O fula navi ozoiri nandarire mbari. Okuzira mbo o tona oviungura, o tona oviṋa vyarwe, wa kauta okuungura oviṋa mbi mo ungura. Ove omuini nandae wa zembi kutja vi kongoze yoye wa twa ko tjikwaye. Omundu ingo warwe ma kaa ma lese, mena kutja ostatus it's 24 hours. Okutja aruhe mo haa mo toorokara omundu ngo. Ii, omundu ngwina ke na ousemba wokutara ko status yoye, poo ii, omundu ngwina ndaku zu ke na kuvanga okumuna, a ha tara ko status yoye, mara ove handje wa toorokara. Outwika wa kaenda. Okutja arikanee, kaeṱu ovaṱiṱi. Posi ya oviṋa mbi tu ungura oiri imwe tjiri tjiri vi ihamisa. Kape na omuṱirwa wa nawa, kape na omuṱirwa wa navi. Posi ya ngatu kengeze kutja vi oiri imwe tu ihamisa nokutoorokara, nokukapaturura otjiraro tji tja haa okuveruka. Mokunangarasi tji wa twa ko mo ṱirwa ondjenda, poo tji wa twa ko mo zemburuka omundu woye. Omundu woye okuhaama o zemburuka omundu woye, o ha hepa okutoorokara poo okutwa ko otjiperendero tjomundu ko profile yoye. Wa twa ko otjiperendero tja Marcella kombunda ozombura ndatu, omukwatwa ingwi wa pe na ami, poo imbo ovanatje vandje ngave fule vi tji mave munu otjiperendero tjandje kongoze yoye poo ko status yoye? Poo birthday yandje, poo eyuva ndi mba ṱa, wa twa ko otjiperendero tjandje. Ovanatje mba mo haa mo toorokara, poo imbo family ndji mo toorokara. Oviṋa tjiva ngatu ripuratene kutja vi hapo me sora poo me zunḓa? Nu noho me vanga okutja vi ombuze ndji me yandja oyaye? Ii, mo ihamene omundu woye, mo fula navi, okuzira mbo tjike? Ngatu ye okukuvatera, ngatu ye okukupa omiti, ngatu tjite vi? Me hee oiri imwe toho. Posi ya omundu auhe u nousemba, ongoze yoye ongoze yoye, mara rizemburuka. Ounahepero okutwa ko, me yamae, me ihamisa pi? Mena rokutja kaaruhe tji mo nangarasi mo sora, orondu u toorokara. Me hee mba hara okutwa po nao uriri, ngatu ripure kovakwetu, nu noho tji u nomundu woye ngu wa suvera ngu he ri po, me hee me ningire ondjesiro toho, omundu auhe u sokuihamena omundu woye ngu he ri ko, posi ya ngatu zemburuke kutja vi kaaruhe tji tu vanga okutoorokara nokupaturura otjiraro okuihamisa omundu warwe ngu ri po. Okuhepa, ngatu hakaene rukwao, karee nawa, ritjindee, Covid i ri, arikanee, ritizire pomaseva, tji matu hakaene rukwao.